Shóngshø̀ng we pème nvmchv̀ng rì dini nø Saint Don Bosco tø we cv̄nshé pè bwe nììe. Don Bosco nø 1815 nø dvgvp Italy mungdàn yv̀ng gvlò pè ìe. Àng nø cv̄mré í we dvtø̀ taqkèní Gvrayí àng kaq dvtanò lòng svng lónò pè gø ìe. Gvrayí àng kaq dvtanò lòng kadø í, kapv̀n kaq dvtanò ma wa nø cìlvngré rì mvgvm màshvla dø cúnshì we tvrà taqkèní nøt língshì lv́m dvpvt, àngmaq kaq chutcháng lv́m dvpvt, we bv̀nlì wá lv́m dvpvt, Gvrayí àng kaq cv̄nshé pè John Bosco kaq wedø dvtanò wa mekaq àngí lónò pè gø ìe. Àng nø àngpè àngmè rì nø dvshà we rì gø ìe. Rvmá wa nø dvshà we cìlvngré tiq pè gø ìe. Inìnø Saint cv̄nshé we John Bosco nø àng nø paqzí cv̄nshì nø zàò dai zòng kaq àng nø die. Zàò tiq gǿ, fada tiq gǿ í we mèpvng àng nø cìlvngré rì nvng vrá cúnshì nø cìlvngré rì nvng agvzà rì wae, mvkónrì mvkónrì yv̀ng cìlvngré rì nvng tiqrá v̄le, cìlvngré rì kaq shvngø dø, cìlvngré rì nvng tiqrá vjú røtshì we lipung rì kaq waò wedø cúnshì we pè gø ìe. Inìnø àng mèpvng cìlvngré rì àng yá àng kíng wedø cv̄ndøng we rvtnø shaqré shaqtvng rì àng kaq nønggøn zíò rvtnø lv̀ngdø̀m nø cv̄nshé we John Bosco nø Italy mungdàn Turin wa we mvrìng yv̀ng àng nø zùng rì nvng dvkvsut, dvkvdu rì gø wedø poqò wa mekaq nøngmaq shá lúnshìe. Cìlvngré rì àngmaq paqzí rì àngpv̀npv̀n wedø cv̄n lún lv́m dvpvt wedø zùng rì gø poqò wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø ya cv̄nshé we Don Bosco nø, Saint John Bosco nø àng nø cìlvngré rì dvpvt àng nø jø̀ngjǿng wedø nønggøn kùngà shvngbe nvng cúnshì nø dvzømshú wáshì rvtnø cìlvngré rì ò nøt rùm yv̀ng kadø dvda mò wa lòng svng gø wedø rø lónò pè gø cv̄nshé pè gø ìe wa mekaq shá lúnshìe. Lv̀ngdø̀m nø cv̄nshé we John Bosco nø 1888 nøng January 31 ni dvgvp gønshaq Yesu mv́ldv̀m yv̀ng gønshaq màvl bǿ we dvbømshì we pè ìe. Àng kaq 1934 nøng dvgvp shàbìn koqkv́m pè Pius tø pèí cv̄nshé pè wa nø tvnu lòng svng shá lúnshìe. Shvngbe kàò a.